Bem-vindo mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Portavós husi governu Talibã hateten, ema 400 mate iha atake aéreu Pakistaun hasoru ospitál Kabul. Portavós ida husi governu Talibã iha tersa semana ne'e fó sai, pelumenus ema 400 mak mate, no 250 hetan kanek iha atake aéreu ida husi Pakistaun hasoru ospitál reabilitasaun ba konsumidór droga sira iha kapitál Afeganistaun, Kabul. Portavós adjuntu Talibã ne'e hateten atake aéreu akontese iha tuku 9 kalan, iha segunda-feira no alvu ospitál reabilitasaun droga Omid ho kama 2000. Pakistaun rejeita alegasaun ne'e hanesan falsu no bosok hodi hatete katak sira-nia alvu mak instalasaun militár no infraestrutura apoiu ba terrorista sira. Xina no Estadus Unidus da Amérika konkorda relasaun ekonómiku no komersiál ne'ebé estavel fó benefísiu ba nasaun rua no mundu. Responsavel altu xinés ida iha Paris, segunda ne'e hateten Xina no Estadus Unidus da Amérika konkorda katak relasaun ekonómika no komersiál bilaterál sira ne'ebé estavel iha benefísiu ba nasaun sira no ba mundu. 过去的一天半时间里面， Iha loron ida ho balun ikus ne'e, ekipa Xina no Estadus Unidus da Amérika ne'e envolve iha konsulta sira ne'ebé kle'an no konstrutivu. Kona-ba nivel tarifa iha sirkunstánsia foun, kolega sira Estadus Unidus da Amérika ne'e fornese mai ami informasaun kona-ba sira-nia medida tarifa sira foin lalais ne'e no konsiderasaun relevante sira ba oin. Parte Xina fahe preokupasaun sira kona-ba inserteza ne'ebé kria ona husi parte rua ne'e. Konkorda atu kontinua kompromete atu mantein estabilidade husi nivel tarifa bilaterál sira kona-ba promosaun komérsiu no investimentu bilaterál. Parte rua diskute ideia atu harii grupu traballu ida kona-ba estudu promosaun mekanizmu kooperasaun nian ba promosaun komérsiu no investimentu bilaterál iha sira-nia konsultasaun sira. Parte rua mós iha ona diskusaun kle'an kona-ba ida-idak nia preokupasaun sira kona-ba komérsiu no ekonómiku. Iha ronda konsultasaun ne'e, Xina no Estadus Unidus da Amérika rekoñese katak relasaun komersiál no ekonómika ne'ebé estavel entre nasaun rua ne'e pozitivu ba sira na'in-rua no ba mundu. Xina hein katak Estadus Unidus da Amérika sei kumpre nia kompromisu sira no servisu hamutuk hodi hametin kooperasaun ekonómika no komersiál ne'ebé estavel no ba tempu naruk. Durante konsulta sira, parte rua hetan ona konsensu preliminár kona-ba asuntu balun no sei kontinua diálogu iha futuru. 通过这次的磋商，双方已经 Delegasaun xineza no norte-amerikanu sira hala'o ona konversa sira kona-ba asuntu ekonómiku no komersiál sira iha domingu ne'e to'o tersa-feira iha sede OCDE iha Paris. Partidu Komunista Vietname aprezenta kandidatu sira besik pursentu 93 iha eleisaun parlamentár. Vietnamita rihun sanulu-resin mak bá vota iha domingu semana ne'e hodi hili membru 500 husi Asembleia Nasionál, husi lista kandidatu sira ne'ebé kuaze eskluzivamente aprezenta husi Partidu Komunista iha podér. Eleisaun sira ne'ebé hala'o kada tinan 5 permite mais ou menus eleitór millaun 73,5 hodi hili mós reprezentante lokál sira. No entantu, ida-ne'ebé hanesan forma ida husi prátika demokrátiku iha nasaun ida ho partidu ida de'it, iha ne'ebé pozisaun sira ne'ebé importante liu deside ona husi líder komunista sira molok votasaun. Ha'u sei hili ema sira ne'ebé loos no iha kapasidade atu muda ita-nia nasaun ho maneira ida ne'ebé di'ak liu, no mós hadi'a ema nia moris. Ne'e mak ha'u hein atu atinje no ha'u-nia votu. Đấy, mà làm với lá phiếu bầu của cô, cô rất là kỳ vọng. Các bạn thanh niên mà khi mình mới Ha'u hein katak ba foin-sa'e sira ne'ebé foin gradua no seidauk forma sira-nia diresaun iha moris, sei simu orientasaun barak liután husi ami-nia líder sira. No mós polítika sira ne'ebé dezeña espesifikamente ba estudante sira no foin-sa'e sira ne'ebé hahú iha moris. Chính sách mà nó hỗ trợ. 65 tuổi. Ha'u agora ho tinan 65, no ha'u vota dala barak ona iha ha'u-nia moris. Maibé ida-ne'e, ha'u hein tebes ba era foun ida ho líder foun sira ne'ebé bele lori mudansa loloos ba ita-nia rain. Atu sai forte liután, ita-nia povu nia moris sai di'ak liután, no ita-nia sosiedade sai prósperu liután. Dân giàu nước mạnh, xã hội phồn vinh. Konsellu Eleitorál Nasionál fó sai kuaze pursentu 33 husi kandidatu 864 ne'ebé kandidata an ba Parlamentu Nasionál hanesan membru husi Partidu Komunista, enkuantu independente pursentu 7,5, tun husi pursentu 8.5 iha tinan 2021, la husik dúvida katak partidu sei mantein nia domíniu maka'as iha Asembleia. Iha lejizlatura atuál, Partidu Komunista ne'ebé ukun nasaun sein opozisaun durante dékada barak, kaer kadeira pursentu 97. Parlamentu pratikamente la iha podér atu dezafia partidu nia desizaun prinsipál sira, inklui kona-ba pesoál, maibé dala ruma nia altera proposta lei. Sesaun plenária abertura nian marka ona ba inísiu fulan Abríl, bainhira deputadu sira hein atu aprova líder prinsipál sira Estadu nian, ne'ebé mak nomeia antes husi partidu, inklui prezidente ho primeiru-ministru. Xina no Vietname hala'o enkontru ministeriál ba diálogu estratéjiku 3+3 iha Vietname. Reuniaun ministeriál dahuluk husi diálogu estratéjiku 3+3 entre Xina i Vietname, kona-ba diplomasia, defeza no seguransa públika hala'o iha segunda semana ne'e iha kapitál vietnamita Hanoi. Ministru Negósiu Estranjeiru xinés, Ministru Seguransa Públika no Ministru Defeza Nasionál mak prezide enkontru ne'e, hamutuk ho Ministru Negósiu Estranjeiru Vietname, Ministru Defeza no Ministru Seguransa Públika Vietname nian. Parte rua hala'o interkámbiu kle'an kona-ba dezenvolvimentu no mudansa sira iha paizajen internasionál, salvaguarda seguransa polítika no avansa kooperasaun defeza no aplikasaun lei nian. Wang Yi subliña katak nu'udar viziñu sosialista ne'ebé amigavel, Xina no Vietname labele foka de'it ba povu nia moris di'ak, koordena dezenvolvimentu no seguransa, no tuir metin sira-nia dalan dezenvolvimentu rasik, maibé mós hakuak interese komún sira umanidade tomak nian, kaer diresaun loos progresu istóriku, no hamutuk promove mundu ida ne'ebé hanesan no ordenadu, ho benefísiu no multipolár, no konstrusaun ekonómiku globál ne'ebé inkluzivu husi komunidade Xina-Vietname, ho futuru ne'ebé fahe ho signifikadu estratéjiku. Parte Vietname nian hatete katak haree ba paizajen rejionál no internasionál ne'ebé evolui lalais no imprevizivel ba beibeik, urjente tebes ba parte rua no nasaun sira atu hametin solidariedade no kooperasaun hodi rezolve dezafiu komún sira. Vietname prontu atu servisu ho Xina hodi prepara ba interkámbiu sira iha nivel altu, promove kooperasaun iha área oioin no hametin koordenasaun multilaterál hodi hamutuk hasa'e parseria kooperativa estratéjiku komprensivu Vietname-Xina ba nivel aas liu. Parte rua konkorda atu hala'o enkontru ministeriál daruak husi diálogu estratéjiku 3+3 iha Xina, no atu aprofunda troka transparente sira iha diplomasia, defeza no seguransa públika, hodi aproveita tomak papél ligasaun rotina entre ofisiál superiór sira iha mekanizmu nia okos. Sobrevivente husi inundasaun iha Indonézia hasoru difikuldade ekonómika tanba kustu kombustivel sa'e maka'as antes Eid al-Fitri. Komunidade sira iha Aceh Tamiang, Indonézia, luta hela atu rekupera husi inundasaun devastadora sira, bainhira fulan santu musulmanu Ramadán besik atu remata. Sobrevivente sira hatete katak, aumentu folin kombustivel ne'ebé iha ligasaun ho konflitu globál sira, halo sira-nia susar sai aat liután. Ba sobrevivente barak, Eid al-Fitri tinan ida-ne'e diferensa tebes husi selebrasaun sira uluk. Lebaran ini kayak nggak berasa Lebaran memang pun, Bang. Ya, Lebaran sebelum-sebelumnya, untuk sekarang udah kayak beda lah. Lebaran sebelumnya memang udah kita rayakan. Sebelum Lebaran pun, 2 hari lagi, seminggu lagi sebelum Lebaran kita udah merayakan. Untuk sekarang kami memang belum ada rasa, ada apa, rasa apa-apa nggak ada. Perang Iran ini memang berpengaruh banget memang. Udah ada terasa memang, dikit-dikit. Kayak ngantri BBM tuh kan. Nah, itu aja udah terasa kita. Mana panas-panas terik, ngantri. Kami sebagai yang tinggal di tenda, kalau untuk saat ini, kalau untuk menghemat, bukan menghemat lagi. Apalagi kayak kami rame. Ya, kalau dibilang menghemat, ya cukup menghemat. Karena kerjaan pun belum normal kayak biasanya. Pendapatan pun nggak seperti biasanya. Berarti efek perang Iran itu juga berdampak. Berdampak, kayak BBM aja kemarin 1 liternya aja sampai berapa ya? Sampai ada yang 50 ribu dari harga biasanya. Kalau menurut saya itu pasti ada, karena akibat perang dan bencana ini kan sekaligus gitu. Kalau sebelumnya mungkin bencana aja, ini tambah perang lagi, ya otomatis lebih banyak berkurangnya daya beli masyarakat gitulah. Ekonomi masyarakat ini pasti menurun kan gitu. Imajen husi drone hatudu ponte ne'ebé hetan estragu, bairru ne'ebé nakonu ho bee, no uma temporáriu sira ne'ebé harii besik mota, iha ne'ebé família sira hela iha tenda no depende ba dapur komún sira, enkuantu hein uma permanente. Família barak ne'ebé sei deslokadu no servisu konstrusaun kontinua la'o, Aceh Tamiang hasoru rekuperasaun ne'ebé prolongadu, enkuantu komunidade musulmanu prepara ba selebrasaun Eid al-Fitri. Musulmanu sira reza de'it iha dalan, tanba Israel taka asesu ba Meskita Al-Aqsa. Fiar-na'in musulmanu sira reza de'it iha dalan iha arredór Al-Aqsa, hodi marka Lailat Al-Qadr, tanba asesu sei restritu nafatin iha konflitu Estadus Unidus da Amérika Israel hasoru Irán. الفترة الأخيرة صار منع وتشديد شامل. Iha períodu tempu ikus sei restrisaun no prevensaun. Ida-ne'e mak direitu umanu ida atu rezerva no adora iha fatin santu. Ida-ne'e mak rasizmu tanba sira permite iha fatin sira seluk no la permite iha ami-nia fatin. Ami sei reza iha pontu prósimu nian ba Meskita Al-Aqsa to'o sira husik ami tama. Normál katak sira impede ema halibur iha fatin santu sira durante funu. Espesialmente se la iha fatin seguru iha laran, maibé se loos duni ne'e tanba fatin seguru. Meskita Al-Aqsa nia área luan, no área barak iha laran iha kamada fatuk mahar karik fatin seguru liu duké fatin barak seluk. Ida-ne'e la'ós argumentu. Enkuantu sira husik reza iha sira-nia fatin santu sira seluk, no iha fatin santu sira seluk. والذهاب لأماكن العبادة الموجودة. Lailat Al-Qadr konsidera hanesan kalan ne'ebé santu liu iha Islamu, tradisionalmente komemora ho orasaun no halibur relijiozu sira iha Meskita Al-Aqsa. Iha loron hirak ikus ne'e resintu ne'e kuaze mamuk tanba konflitu ho Irán kontinua no restrisaun sira ba halibur grupu boot sira hamenus movimentu. Irán ho Israel lansa ona atake sira bá-mai durante konflitu atuál ne'ebé mak mosu uluk iha loron 28 fulan Fevereiru. Xina no Vietname hala'o enkontru hodi avansa kooperasaun. Reuniaun ba dala 17 husi Komité Diretivu Kooperasaun Bilaterál Xina-Vietname nian hala'o iha Hanoi. Membru Gabinete Polítiku husi Komité Sentrál Partidu Komunista Xina no Ministru Negósiu Estranjeiru, Vise-Primeiru-Ministru Vietname, ko-prezide enkontru ho ofisiál sira husi ministériu oioin no governu provinsiál sira husi parte rua ne'ebé partisipa online no offline. Ministru Negósiu Estranjeiru Xina observa koordenasaun efisiente entre departamentu oioin no lokalidade sira husi nasaun rua ne'e lori ona ba atualizasaun iha kooperasaun iha parte hotu-hotu. Ministru Negósiu Estranjeiru Xina hatete, hasoru situasaun internasionál ne'ebé kompleksu no volátil, Xina no Vietname tenke fó liman ba malu hodi avansa dalan modernizasaun sosialista, kria nafatin perspetiva foun ba relasaun sira entre partidu rua no nasaun sira, no fó kontribuisaun foun hodi hametin unidade no autokonfiansa globál súl no promove dame no estabilidade internasionál no rejionál. Vise-Primeiru-Ministru Vietname hatete, Vietname sempre konsidera Xina hanesan prioridade aas no opsaun estratéjiku iha nia polítika esterna, hodi hatutan katak Vietname adere metin ba polítika Xina ida de'it no kontra kualkér forma atividade separatista Taiwan nian. Vise-Primeiru-Ministru Vietname hatutan tan katak Vietname konkorda ho pasu sira tuirmai husi kooperasaun ne'ebé propoin husi Xina no iha vontade atu konsolida liután konfiansa mútua estratéjiku, prepara ba interkámbiu sira iha nivel aas no hametin interkámbiu partidáriu no parlamentár sira. Vise-Primeiru-Ministru Vietname hatete, Vietname iha vontade atu aprofunda kooperasaun defeza no seguransa, promove kooperasaun ne'ebé fó benefísiu ba malu iha komérsiu, agrikultura, finansas, enerjia verde no kampu kulturál no edukasionál sira, hametin koordenasaun no kooperasaun multilaterál, jere ho di'ak diferensa sira. Sekretáriu-Jerál NATO hateten, aliadu NATO diskute kona-ba atu loke fali espasu Estreitu Hormuz. Sekretáriu-Jerál NATO hatete, aliadu NATO koletivamente diskute hela kona-ba oinsá espasu Estreitu Hormuz nian bele loke fali. Well, let me Primeiru, ha'u hatete katak kona-ba Iraun no risku husi Iraun atu hetan kapasidade nukleár ka mísil balístiku sira, ami iha NATO hatete beibeik katak ida-ne'e labele akontese. Tanba ne'e importante tebes atu kapasidade mísil balístiku ida-ne'e, kapasidade nukleár ida-ne'e hetan redusaun maka'as. Bainhira ko'alia kona-ba Estreitu Hormuz nian, ha'u iha kontaktu ho aliadu barak. Ami hotu konkorda, klaru, katak estreitu ne'e tenke loke fali. No saida maka ha'u hatene, maka aliadu sira servisu hamutuk, diskute oinsá atu halo ida-ne'e, saida mak dalan di'ak liu atu halo ida-ne'e. Aliadu sira servisu hamutuk hodi hetan dalan ida ba oin. Together, discussing how to do that. Sekretáriu-Jerál NATO hato'o lia hirak ne'e bainhira nia vizita ezersísiu bienál NATO nian ne'ebé hahú iha loron 9 fulan Marsu, ho objetivu atu hametin relasaun no kooperasaun entre membru envolvidu sira. Japaun laiha planu atu haruka ró navál hodi akompaña ró sira iha Médiu Oriente. Primeira-Ministra Japaun hateten, Japaun laiha planu atu haruka ró navál hodi akompaña ró sira iha Médiu Oriente, hafoin Prezidente Estadus Unidus da Amérika husu ba aliadu sira atu proteje ró transporta kombustivel sira ne'ebé atravesa Estreitu Hormuz. まだ求め られておりません。 Ami seidauk simu pedidu sira hanesan ne'e hodi despasa ró eskoltu sira. Susar ba ami atu hatán ba asuntu ipotétiku sira. Governu japoneza agora daudaun ezamina hela medida nesesáriu saida mak tenke foti. Klaru katak ida-ne'e sei iha kuadru legál japoneza nian. Maibé ami kontinua ho konsiderasaun kona-ba oinsá ami bele proteje japoneza sira-nia moris husi tripulasaun sira no halo iha aspetu sira hanesan ne'e. 何ができるかということを検討中でございます。 Prezidente Estadus Unidus da Amérika apelu liuhusi média sosiál ba aliadu sira Estadus Unidus nian, inklui Japaun, atu ajuda proteje karregamentu mina no gás liuhusi oseanu estratéjiku. Forsa Autodefeza Marítima Japaun hala'o ona operasaun hasoru pirataria iha oseanu sira besik Médiu Oriente, maibé misaun sira-ne'e hanesan operasaun polisiamentu nian, la'ós misaun kombate nian hasoru atór Estadu sira. Japaun bele koloka nia militár iha rai-li'ur hodi hatán ba ameasa ezistensiál ba nasaun, maibé ida-ne'e sei sai difísil politikamente no limite legál aas ba governu Takaichi nian atu justifika. Primeira-Ministra Japaun Sanae Takaichi sei halo viajen ba Washington iha semana ne'e, hodi halo negosiasaun sira ho Prezidente Estadus Unidus da Amérika, iha ne'ebé nia hatete katak sei aborda konflitu ho Iraun. Japaun rejeita avaliasaun Estadus Unidus da Amérika nian kona-ba mudansa polítika ba Taiwan. Japaun rejeita avaliasaun husi Estadus Unidus da Amérika katak kona-ba mudansa polítika ba Taiwan nian, molok enkontru ho líder norte-amerikanu Donald Trump. 外国政府の Ha'u sei hadook an husi komentáriu sira kona-ba dokumentu sira ne'ebé fó sai husi governu estranjeiru sira tuir kazu ida-idak. Ha'u hakarak repete katak governu mantein ho konsistente pozisaun katak sei halibur no analiza informasaun hotu-hotu ne'ebé disponivel iha sirkunstánsia sira insidente loloos nian, hodi nune'e bele determina se ida-ne'e konstitui senáriu krize ezistensiál ida. Tanba ne'e ami la fiar katak sujestaun ida-ne'e reprezenta mudansa polítika signifikativu ida maka loos. は当たらないと考えております。 Primeira-Ministra Japaun Sanae Takaichi nia komentáriu sira iha finál tinan kotuk katak atake ipotétiku hasoru Taiwan bele hamosu resposta militár husi Tókiu, iha ne'ebé Pekin fó resposta defende Taiwan hanesan nia territóriu rasik. Enkuantu Primeira-Ministra Japaun mantein katak nia observasaun sira iha liña ho polítika sira Japaun nian ne'ebé kleur ona, relatóriu anuál husi ajénsia intelijénsia sira Estadus Unidus da Amérika iha loron 18 hatete katak sira hadook an maka'as husi retórika husi líder japonés anteriór sira. Sekretáriu Gabinete Japaun akresenta pozisaun Tókiu nian hodi julga buat ida ne'ebé hanaran situasaun krize ezistensiál, iha ne'ebé Takaichi hetan pergunta iha Parlamentu bainhira nia halo nia komentáriu sira iha fulan Novembru kona-ba Taiwan, konsistente ho pasadu. Ida-ne'e mak rona husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.